Күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд келҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмг Таңһч орн-нутгин һазрин көдәрлһ сөрҗәх 14 регионмудын тоод орна. 2024-гч җилин чилгч күртл экологин төр хаһллһна келн-улсин төсв бүрдәгдхмн гиҗ Таңһчин Толһачин һардврт номтнр болн эн төрәр соньмсҗах ведомствин орлцата өргн сүүр давв. Эрдмчнрин келсәр, көдәрлһн болҗах һазрт орн-нутгин ө-шуһу модн баһ өмн үзгин регионмуд орна. Эн Әәдрхнә, Волгоградск, Саратовск областьмуд, Ставропольский, Алтайский, Красноярский краймуд, Хальмг Таңһч, Дагестан, Татарстан, Бурятия, Хакасия, Тува болн Чеченская Республика болна. Эн йосна төсвд ямаран селвгүд орҗахин тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Хальмгт көдәрҗәх һазрин төр кесг арвад җил босхгдҗана. Эндр өдр эн ик өргн экологин болн социальн-экономикин төр болҗана. Энүнә туст мана регионд тогтсн бәәдл цуһараһаснь хурц, тиигәд энүг хаһллһнд комплексн көдлмш давулх кергтә гиҗ тоолгдҗана. Таңһчин Толһачин нилчәр эн төр федеральн девсңгин зураһар хаһлгдхмн. Эн өдрмүдт таңһчд бәәх Әрәсән номин академин номтнр регионд көдәрҗәх һазрин аһу икдсн бәәдл темдглҗәнә. Хальмгин йиртмҗин болн теңгрин бәәдлин таал му идг, дәкәд болхла җилин эргцд мал идшлдг бәәдл мана һазрт харш болҗана. Эн зураһар цуг эн төрәр соньмсҗах ведомствс, тер дунд йиртмҗин министерств болн селәнә эд-тавр һарһдг эдл-ахус системн көдлмш давулх зөвтә. Региона селәнә эдл-ахун министерствла хамдан көдәрҗәх идгт элс зогсадг урһмл фитомелиорацин эв-арһар модн сөглг ноһан урһмл суулһх болв. Эн белдсн төсвс федеральн цутхлңгин зөв авв. Правительствин ахлачин дарук Дмитрий Трапезниковин келсәр, эн өдр ө-шуһу модн суулһлһна халхар күцәх арһ хәәх кергтә. Иим көдлмшиг урднь чигн давулҗ йовсмн. Энүнә сән тусиг кесг хагсу регионмудт кесн көдлмш үзүлҗәнә. Көдәрлһ зогсахин төлә элснд урһдг лир, җузгун, элснә арва олзлна. Эн урһмлар элс зогсаҗ батлна. Энүнә хөөн терескен, прутняк, житняк суулһна. Эн сөгл модд малд хот болдг урһмл болна. Эдн цуһар элснд, давста һазрт урһҗ, һазрт муурх өгхш. Дәкәд болхла фермермүдлә көдлмш бас давулгдҗана. Эдн һазр көдәрлһнә экологин төр медҗ, эврә һазртан энүнә тархалһиг зогсахар седнә. Көдәрлһ зогсалһна көдлмшиг 30 һар җил эс давулсн бәәдл тоод авч, экспертнр эн төриг хаһлҗ, экологин аюл зогсахин төлә федеральн девсңгд авсн зура кергтә гисн нег ухаһан медүлв. Белдсн төсвиг Олна хүүвин депутатнр дөңнв. Зура авсн хөөн көдәрҗәх һазр болн муурчах идгин бәәдлиг залҗ болна. Эврә таласн Хальмгин Толһач һазр көдәрлһнә бәәдлиг эврә бүрткллһнд авчанав гиҗ темдглв. Чимдә Наталья, Аҗин Светлана, Санҗуран Борис, «Таңһчин өдр». 2023-гч җилин хөн сарас авн Хальмгт кегдсн махн зүүтә эдл-ууш болн чанхд белн хот-хол ЛНР-т хулдгдҗана. Көдлмшин халхар Антрацит балһснд одсн кемдән правительствин ахлачин дарук Дмитрий Трапезников хот-хол хулддг магазинд одв. Оньдин нааран орҗ ирдг эдл-уушин тоод пельмень, бөөрг, котлет, вареник, консерв болн үкрә, хөөнә, һахан, мөрнә шөлтә махн, чиксн махн болн нань чигн талдан эдл-ууш йовна. Магазина директор Эдуард Кнурин келсәр, Хальмгин хот-холыг Антрацитск биш, ЛНР-ин өөр бәәх райодын әмтн икәр авна. Хальмг хот-хол регионмуд дунд хамдан күцәх бооцаһар нааран авч ирҗ хулдгдҗана. «Әрәсә» һәәхүлин сән гисн стендд дууһан өгх керг эклв. Өдр болһн миңһн улс таңһчин талвңд ирнә. Һәәхүлин сайтд дууһан өгч болҗана. Энүнә ашар орн-нутгин улсин тоолврар сән гисн стенд белдсн регион йилһгдхмн. Дууһан сәәнәс сән гисн, социальн төсв, прогресс, инновационн болн нань чигн 11 янзар әмтн өгч чадҗана. Хальмг Таңһчин төлә дууһан өгх хайг олзлҗ, тоод бийән орулҗ, таңһчин талвң шүүҗ авх кергтә. «Ойрат-Аренад» боксар Хальмгин чемпионат эклв. Марһанд Элстин болн таңһчин райодын эврә чиңнүртән сән гисн 150 һар спортсменмүд орлцҗана. Сән гисн спортсмен йилһҗ авх марһан «Ойрат-Арена» боксин залд бар сарин 24 күртл давхмн. Байрин кемд секгдсн дөрлдәнд дуудсн гиичнр ирв. Хальмг боксер Чингис Натыров йөрәлин үгдән цуг көвүдт диилвр дурдв. Марһана ашар тогтагдсн Хальмг Таңһчин хамцу команд мана регионас регионмуд дунд давдг марһаст орлцхмн. Элстд школын оюни лигин үвлин серин наадн давв. Наадн сард хойр дәкҗ бичкдүдин үүдәлтин бәәшңгин ул деер давв. Зурһан наадна ашар сән гисн командс йилһгдв. Хәрү өгх сурврмудын дунд экологин, тууҗин, этнографин болн сойлын сурврмуд харһв. Бүрдәһәчнрин келсәр, төсвин һол күслнь сурһульчнрин үүдәлтин делгрлтин төлә сән таал тогталһн. Ашлгч нааднд Элстин 15 дундын сурһулин учрежденьсин сурһульчнр орв. Орлцачнрин темдглсәр, амр биш даалһврмуд болн девсңгүд харһсн болв чигн, күн болһн наадн соньн болн туста болв. Ода сүл зәңг. Хальмгин җолачнрт болн йовһн улст әәмшг уга бәәдл тогталһна зәңгллһнә кампань давулгдҗана. Теңгрин бәәдл ясрв чигн, хаалһин әәмшг бәәнә. Госавтоинспекц җолачнриг оньган бичә геетн гиҗ саглҗана. Ведомствин темдглсәр, бәәрн күн болһн хаалһин җисәнә зокалмуд чаңһ кевәр күцәҗ, дааврта кевәр бийән бәрх зөвтә. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Амрлһна өдрмүдән тустаһар давултн. Сән менд, байрта харһцхай.